Aloshe. Ampeu sijalono, alokemi, Achinemi, Sheyipu ghami eno kupulami kije. Ampeu tineki tiklo lo va kena. Ajiju eno sumsa kamsa de sunung tani. Ampeu sijalono, salute. Nung kumtsu tsani. Igul kemi, Ampeu bigule lol kemi kansu, Ampeu no kumasi beni. Center staff, sasü Revival Hour, Sheyipu kone kyu ke program lajila. Ningo tsumui kutsalabe. Ye kono mo. Panongu no, ES re ata kula sinye shi de kena. Nye tipa ula kila ye, ngo vene nke. Sut kevilo, eti piti pale panongu yele na shekau ke o kituma shekau. Ning sho betu zu, aku ko sho betu zu walo, shi ke. Panongu no tole, ole tiji. Ampeu sishe peshin ke hili hi kutholani. Akapala süpa keu toi. Ni satila sagi tulo. Luk che kumwa de che khaklo na muku king la keu pesina. Kuthe yesula Bible la hipau disina. Pikiu tsa, hipau pesina yungu kisa jini shani. Ino ningu khoshi. Tisini, Luk 15. Ipa zula, pari kyu beri. Ipa shala, pari kyu pisa. Ipu akithu ye, pari kyu nu. Ishi yepa keu lo phaghi keu nu, ipa lo chukupzü kütsani shanke. Alota. Arüchü tsüngla lo ishi pisüwene Luk 15, achekha lo. Pari pari ki pakhu kümsü chilelu no pe. Ipukilo pe chipekimi kümsü kubukuno shi chusho ani eno. Niye hile akhava shane. Niye iphuno ipu lo uno pine, Ipu, ina vozla eno kizla hine shiwai. Niye onu ipi kuküzü kumalai, ikemu oulo kajike kemi lakhi toi ipe thatulo. Pano ithuno papu lau chesü idewei. Pana akitonge alokshuwa tekilono papu no ithulu. Papu ye amlo ighi khileno, posü alalono auno, panu valve eno pamma, amuno pi, Apo, niye alhozlo eno kiza hine shiwai. Himna hilawiye niye onu iti kuküzü kumoi. Aki psüqo ina nyekimbeni. Ampeu disü. Niyo kemi. Walo tomu kemi shagat namu. Atala ipala pele nege o kemi shangtu disü o khate kiro ko le ipolo. Nono timi phapa keu so o tsü kungalo wenke nono, kha kuri kule benke nono, akin khe tsü benke nono, shiki pimi tsü benke nono, kiu pesi bikene tipo pesi. O timi minene gai, muzu tüshi. Aga jalana, aglana, opsisi hipti tiji, opikile gavai. Nono ipi khatsulo, iti miss lo igholo puthotsülo. Nono kiu pipencha ngini pela nake nono musukyo, sa pesi pil, so kimpo chukun kamtsu nono, kamatsu penke. Nono ikingo lo, ngono, ning kumatsu penke jisijalo ni kane. Amen. Pasala pi hijala. Ikemu apuno pa temko kurobe. Pa pashilo. Akupi akiviu sigino papulo. Angtipe pau lotilo sütlo. Ena akhu kukhope pa kukhu khotlo. Nima ulu shinke anchiki athakupuhu sareno heklo. Kuremu inu hipau ye kile ke ikemu ite ye pa akhu awai. Paya phale ikemu ite ye pa phulwai. Tishena ulu sha ke lo kilo. Anu akichiu, alohu ye, pana akikutum lo irikelo, alekiphe eno ilhekeu sitsa chiloe. Ana tani olola kikuno enjoy, tu shanja. Akeuno khotepe, okikuzoya akilo ideyoe. Tegemuno opiye anisi athakupuhu hekivae. Tisheno, ama kichuno alo sikiu, achalo mwilo moti duvekiu. Ima apure tuna kiu pikia. Noya lo kutui wala tene. Eni ni kiu ani keni merkantu awe. Kimo kikitui paye. Kuhaneke, kireke, ikebo, iderangike. Ni mupajana alo kibishine, alo kibishane. Ni mwili kinadeli, atinekilo, ili, rvara lo regane. Ani baba mona no ye kekeu kya? Wakawe kyu, pale kyu, amiri ipesele kyu ke, alhola, sakle sarma sakyu, shale, ilma sale, apla ilma sale, akila alma kitu ma kyu ma apla ilma sale, kuya muna kya? Yeba, hoten sale, church staff sale, deacon sale, deaconess sale, youth member sale, city member sale, Sunday school teacher sale. Ikemo, kuhawa ne. Revival lo ane ikemo. Akilo ma kyo no chugo. Alo lo akila homecoming, akila ide huma sa kyo aru pisa no ga apne. King gujo alu pisa ni. Nimno. Itula kyu ye. Luka ye te tata ajo, tokulo no chiri pila ni kula kyu ye. Pharisee ngo, zame kakhan kuma chine kilo ilo na achirin chikela. Pharisee uya ilo, pulpit phimila no. Au pe khapuzuna. Pana mla chekyu, khasi chekyu, support chekyu, donor chekyu, aka chekyu, pana bukwa chekyu, alo kmal chekyu. Ene niye tibu pa zame ke khau toimoi. Niye akhla akham cha kine. Tibu sa de ben mo se kane. Aghungu la kheküza. Mla la inke pi timi kütami, kümla phit mokeu, timi na mla mla keu, itha mla keu, pi mokeu mokeu. Tigha bu mla la wente moi. Tigha Alhou ye ajip chama, kilo ma keu ghi. Yemo hu Pharisu, zame kakhau lo ye, zame khau ye. Askha khau ye. Akwa jalo ghi. Au chika phimila ilo, ben chatu lo, ala chatu lo, ngo pe khwa khinyemtsa, akim pe khamu bizilo. Oi, kimi khele tulo ino to mukyu, kimukyu, atala ila, tunala, kutala, kula, atsola, tsa, kala, mbyunye. Oi, kizla, khinane. Ikimi khele tulo. Disila kiwa. Kikyu no pamna kene kya ni kugon ko. Di zame kakhau no. Pamlo hephapüzü, akimbe khumzü, pa kipi khine tiphe keu tipau no Jisü no mlo pele. Ishi no nene la ke ushagat na münimo. An pür silo. Hai de keu, sa chile keu, akile de keu. Sima san tene. Noya keu no na kau ve kya ku to le ye na be pa keu ye. Au no tipaya ku la no. Jiu simkhoye, apuno tile ke theuno, achang dolo, kichua kiu dolo, amhekhe kijen ke zai. Kemu, Bible hipau lo yeba pa kiu ye, anu ai kiu ye. Apuno kha dilo ne ye kai sa de, dile tsina pesi bole bane. Kemu pesu ho pa ye kile kulu. Kükhalim lono. Ya ana video akilo koho ke kyu no, dukon cha kyu no, dukon cha kyu no, third staff cha kyu no, alo ten cha kyu no, kükami cha kyu no, o ni ya, o ni ya ko Ku invest ko ku kükhalim lono, ku thole lono. Ide ga ne pe, ame shi ve kyu, amlo shi mo ve kyu shi. Ye te king lo ku ngalo ne shi mo ba. Ye mo ta ne apu ye. Apu ki ki me ne kyu ba le ke na. Kyu a me ki pa su ba le ke na. Ti pa me ke ri la pa ku mo ni sa su. Il ha ne shi ke, a lo ki sha ne ke. Lo to ku to ku kha ta su na la ki ba le kyu. Idu gyulo kumna, thakanina, alo kola sütsü, jiso kola süba lo gichi le jeni site. Anu ide oche gyulo. Anu kümtsi gyulo. Yenya, oche mimu shi kuzu kumoga, kure mu ni hula ne kuzu shiri gyulo gila, nyego ne itamu ju, upsina, awo kya gyulo gila, kete ti koza ti koza ti shiri kimu te aza tumo kya, jona aza tumo ke tin tumla psina nye, ide ga ne, wei ko, oche mimu na, a ko ne ipe talo. Nike mapulumoi. Shunau lo ti. Amki pesu pau pesu khaslo. Aku ko akiriu pesu no pa ko pelo. Ipi mina akiriu pesu no pa pulo. Ene tani akila. Ancha thaku ko akiriu pesu no hekana pa one ni mo celebrate na lo ti ti. Ikiu nia, no nia lo nia. Itane pa ni mo lo su khalba. Ina peke to enyuma aje ikini ye kani, aji pishikemi. Ina, no ule kani. Ni kata ni, kata ni, ya. An pishiri hi a hote kan ke ne kungala wene kana. Alo kan ke ne wala ne, I'm going to heaven after death. Ni ukaya chile ki thubu wala wene ne, no wene mo kya. Ike awona ba kyu ye kine ki thu. Kungala wonge mo kya ba ya alola wonge mo kya, disila wonge mo kya, atika pla wonge mo kya. Homecoming, sajle sa ki thu. Ike amni ba phe. Hey! Nya ti phane mo kya, ai kya mo tum siku pa mo tum siku no, ye nya. Kuzu ye ko cheke. Kuzu akiri no cheke. Kuzu revival no cheke. Nya le babu besna Bible besi ko cheke. Ike mo ina buka wekela, ina mki wekela, ina kaka shi wekela, ina chumzu chumzu wekela, ina buka mki chumzu sawa wekela ya. Ye ne. Amu tangopsi ipin pi sheri pa panin chenna. Ina yo pu shaki pu mi tumla bana, chopu kutho kizalana. Nye se khuke bana, ame kahalana. Ashkala ga wekwa ni chenna, ko remo, puka ni, mika ni, shopa ni, sala ni, chomse, chomda ni, kaha kasa ni. Aksi ko bana ni. Tsila ni cancer chile ni. Ami ko ya ashi ko la ni yo ni ne ni kyu. Tinna kyu ma be, tinna kyu ma be. Pala ka ka se chom se chom se ka ka tuwa ke tin kuno mu pa. Ti mo kyu ma be kya pai kile. Kuzu pala ku alo ki te ke ba lo ke tin kan tu pa lo ke bi se ke mo. Pala lo ta ke tu ka o ke tu ye. Ike alola iderkela. Ena akila alma kyu akübda. Alona ipe ithanike, nya kirinike, nya seke sapke, nya deacon deaconess ke, nya third staff ke, nya lo kemke, nya lo chebimke, rincha kemke, nya khasi kemke, lisi kemke, ibzu kumo banki mo, ni ghili ni lhaye. Tipau ye, alola winchemo no, kungala winchemo no kitipo. Ningu titi. Nono kulono, alo no kawa keno. Kumsujilo. No buka jamama. No mikte mama. No chumzu chumze mama. Aisho kekimi, drugs kekimi, de ono tsala kawa keto, de kum kawa keto, ashira mo bane chiwa keto, ata loksa kekimi, ane chi kekimi, ani chi ko kekimi, kim tikle kekimi, bin chi ko kekimi, khuji kekimi, devu kekimi, pipsa kekimi, ato kawa keto, ide ma san keto. Bukapta masane. Alo ye. O kipinna ki de sanu na tim ne khikyo babu shagat na. Ku tho ku de khiya shi bagat na, buka sala bagat na. Tum du shang bagat na, but no, no. Alola idela ye. Pau su kho pesüno ola pepütho manike pütho ne. Ipu, tosüno ngo aiki view o kla pesüno. Paya khulai, paya lolai, paya wonyai, kungala wonyai, paya tumi nikpala mimgane. Apu mgane, adam mgane, adam mgane, nikpala mimgane. Phuiri keu ningu no, nongu shiri vai lo lo, shei pula teke vai lo lo, alo phuilanke. No ye, no ne riki thoi de wingi sha. Ano ju thoi. Bosu to, nkamai. Nkamai de thoi, a kekla shi de wingi sha. Muchomlin kesha, ngenetin kesha, posutho. Akikumna shin kesha, o yamna timbela nende, alu namna bekyo, zuhu bebekyo, ani zikyo. Ye te kawa ketho, te ati tamo ketho, te no wawa ketho. Nsaki ba ne. Mar dagi to pungo, ajo ko pungo na shiri tilo tikela. No me thanke. Kote milaki ampe jiri kini site juno. Bana juka sipwa la bakla. Vir vir chai ke mo bana juka sipwa. Thok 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 ashe khau. Kuam shina ye, kati ye hine tinya kena, eti kumsa kyolo shina. Am yo ni sa ki pala la keritu. Ela lino tiltuna. Jisü ye kimshi viane. Li kupulu kulo ni pakta kiwe. Lino mtata timi khatona. Pungu tiri ke yu dolo. Musa mo kemu kuzina. Koi kese si lo kuzina. Tsala ino Jisü pishe kemu bulaye nye vive nitsa. Nye vive nitsa ino Jisü bulaye. Ye, Jisü no ishi vive nene, Jisü no. Timi tiri dolo no ino Jisü no. Akwa bin kümtsü pakhi lo Jisü no. Jisü pishe bula gela. Jisü pula no kai bebe kyo Jisü no itile. Jisü no li kupulu itiba itile. Oh! Akwa bin ko. Ilau no kai bebe. Timi khami no ibu bai. Somebody touch me. Ika akwa bin ko ye. Peter, John, Andrew, Simon, Philip noko ye, Matthew noko, Levi noko. Jisü lau complain che. Eh, Andrew Jisü. Ano teta kumom thani. Ye ki mihini ki khamini kumu chilo, kubo ki jichini mo. Kikita ke hite kina, hiti ke lo ki ani ki ke lo ba hite ke chena no ye. O ku ba ta ita. Ke man pe sina moi. Timi khami ibu ba. Ilau no ka de ki ni ki ba. A to ke u ili mi ki ba ona musa ko ba chi ni sina. O a pe so. Ino kuche, I touch you and I'm now completely healed. Ino kuche la nye, ntsumishe, vile kyu nye kiwa. Jisü ke mabusu, ato kyu ipagi, lin kila, Aküsübi ve kümtsü mshe itibe. Ke dono inina. Ye msa na msa bu ga sha na mu. Akü chepe Jisü lo tsike tinti je ya ko ben ke ko. Timi khaten ku je kla. Akü chepe Jisü. O ino buke ene ne ji ba ke. O buke ne ji ba. Jisü no ni bi na alu ki da ku ke. Yo, ningo. O kupulu no shi bibi vai. Nikon ko. Ishi ili ke no ngi akika ri ngi ri kono. Nigi. Nigi. En no ngi akika ri. Shei por ga no singe bizina. Mi at namu. Aki chawla ki sat namu. Ira ki akika ri ke. O sa chile sa se hili, ki yo pela na ke, vi le pe tu sina. Wo le pe le shangine, o mla sa mla ma ne ti kal tu de sina. Jisü le pi pe tu sina. Jisü bul tu sina. Ma Jisü wo ne shangine. Lino mo na lo ki shi le. Li ya a she, kau ki na she, kau ki Jisü bul ki ki po. Tighi bi mo na na do ye te ta ba ye, tighi ni kyu mu ti mi sha. Ye bu ya a shi la mo re, li ye, li kupulu be to no, shi bu be. Jisü no a je pi te. Lino a she pi te. Li te ki me na, akwa bin ko a chi pe ko a tin da pi, a tin da pi be. Noye she Jisü bu bizi no woma sane. Jisü bu bizi woma sane. Ye wono. Alo shi kin ta kiu ye. Ane ti kiri cho Bartimu, Bartimas. It kiu no. Mari Jisü no ka to de kula pa ya. Aza polo no ane ti te kin ke. Jisü no kimshi kiu ani kiu iti kiu ole kila. O David nu. Ishi kiu lo. Ni ghi tuli shane. Akwa bin kona. Bartimas lumpe. Yem pana kujo mo po Jisü pwere. Jisü la ikata. Ani titi kemo. Pare ihi sisi. Mkhum ngaju, mbu ngaju kudo, dikdo ha ha, dikdo ha ha, dikdo, Jisü bala pata kilpenge ono. David nu Jisü, son of David. I want to see. Let me see. Open my eyes and let me see. Inyeti kakitlo. Inighi utaki tuli shikthane. Nighi tuli shane. O niko mini tejoko, hini ghajoko. Ashikhala ye pichiko ukha kla ni ngeno ukha kemo. Aun khala ye ni wani ti tekin shakhi bikine. Akupul khala ye ti tekin shakhi bikine. No ro ro wala kyo o neti. Akupul neti. Kakulu tsu ship yutsu wani shani. Ashi kisa aun kisa de o ship yutsu wani shani de. Ye Bartimas ko kudo mo bizina. Ihi ma sanane. Alola ihi ma sanane. Ani kale ihi ma sanane. Jisina. Timkho. Kitikiu ye. Open air. Timkha tani tirimko. Putopo. Nongu ipula ye. Nongu bilvene ye. Nongu khazane. Nongu timoe. Nongu kongolo vene ye. Nongu tuluti temoe. Nongu musti temoe. Keka ashkhala ki po ki mo aun khala re. Lokta khu. Ituli kyoni hipa yenu le bi. Mugan ki tatkala partner si pona. O, kum ku jama ko ben kana lon ke. E, na pa kilo. E, na pa kilo. Jisina a ko ben na. Bartimas lom da yu ki le jisina. Jisina pamla si mo le. Nya ya la ni lo no. Akhina ni lo ne ke thono. Akiten ni lo ne mo. Nya hina ni ngau ne ke thono akiten ni ngau ne mo. Ye hini hi akon ko akiten ni la ri ko alo shi kiten. Ani kiten ni la ri ko alo shi kiten. Jisi kiten lo la kini akiten lo la kini hini la ki no o shi kiten. Niko kha ko mo la wen ke. Ni ba ya la mo han ke. Ikemu kutomo no, kungu alo ngu mtsümisha mo ikemi, opulu psakimi aghaye. Ye Kristo me bani ikemu iti kolo, Jisü beso hakulo mkeo ilo lo mi ikemu na aghaye. Iti ja ko kire, thoguye, o talama na mkai, talama na mkai. Jehova no Jisü no, Bartimaeus no, o kupul no itali toi. O kupul no, o shipha awe no wolo, epi ato dile pi, timi hipo Bartimaeus dile pi. O kupul no, o neti khakla pe, viva, alawe, itulwe, alo kimshi. Ningu no satle tu, Jisü püri tu, Jisü la lo, e, de tu, alo la khai tu, ni ka jo no. Ye. Zakai, hipa de, luk tu to ba, da kine chigla. Zakai la. Pa ya wani kini ne. Bible la ya ka ba ni, pa ya wani kini ne. Sin tala dinge, crorepati. Zakai ya millionaire. Isi nalo minister MLA qo doju. Aye wolo kini me. Ike pa khula, lipi ju ai, kumsi sa ju ai, alo kumna ka kumna na ja. Pa ike pa ndo ni a ne me pi the, Zakai ya. Pa ike pa ndo ni a ne me pi thi ju mo timi te te. O Zakai ya ne me ti te. Isi na Zakai kula tu shangela. Pharisee mqo no, ye akhine mkilo o tu sani no we. Jisü timo kio mo tu Jisü ne i tu tu tipo. Ye mo Zakai no. Ko no Jisü no. Ko bala no, mbu bala no. O Zakai bi ba ni ke ti. Kha ta ni kilo ku te no. Pa ta i ta ni tu no. Zakai ni ki to ya mo ti ki le ja. Pa khai ti la ti ku to ko na la ki mo. O Zakai tu pa ta i tu ka. Kene mi kemo, paye. Ako wala kinga hesa mo, akne me kesa. Papi mo kiumo, aku pala sasimo. Bikon na sisimo. Ako kinala pekala sisimo. Zakai wala bangla pekolo. Amle me ke, paye. Ya wala kibi kana. Mathiya ke dota ke. Ajo. Shiri tola ya pa kyu Zakai na. Shiri kwe pa ni. Ya ka kini, aya ka kyo, o shira na mo. Owu pala kibu shara kibu ala kibu kibu. Zakai ya tumsilo. Ye ne kidim chani ko kibu ishane. Nagana na kibu khanda kibu. Israel la kibu khanda kibu sa namo. Ye ne khabu tumshan pe. Jisü be su shin pe. Nya kimi khitu tun pe. Akhne khitu tun pe. Shiki bibi tun pe. Khabu kibu la pe. Ilo la alo kibi kin pe, apo alo kibi shuko ho kin pe, yuko kin pe, apo alo, akitalo un pe. Itiko, itiko, kini sa ju, aki kibi, alo kibi, gari kibi, tipo iki ke tono, pai ke. Timna sa mo. Yona pa nam ta tu Jisü phuke. Jisü na pa phil ju hona mla pe. Palo i de kle ju hona pa mla pe. Yona, the kind that you know. Hari. Ako ko papa shile ke tona, ko una ayin na kuin no, irin ju tuna. Election tare ki tuna chik mo kine. Now, ite, calm down. Nta tu ko ka. Hiji mo. O ta kai. O kilo ni. O kilo ni shikela. Ye pa ke ku to ki ke kinin ke. E wana pa ta ni ma kala ki na ke sa tu ma. Akila jile timi juju mai, yes. Sasu ju mai, paya kene ne kimi miti kemi ke. Pasa tu kubo chumo ke, pala di bole. Jisü na pala pa pa ben, pala chiri kine, pala chiri kine, Zakai kine, pala chiri pya kine, jela. Zakai ni bole, daru pa kyu dala me kya. Akila sangila wana lo chiri chiri ki mo chumo. Jisü le tare, Zakai le tene, Jisü le tare, win chene. I'm going to spend a night with your family tonight. Zakai le tare, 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 ya, ko, ya, te. Awu kile ayi pamla tani kyu pe ni ga kya. Pana une tage le abro ni pi mo se no kile yune. No kile iti ni tu shane kala. Ye da kana kila. Kike mo cheke po. Ata pa na ale. Ato ale kyo akina to ko akimi pe sino da kai na pa ko. Kuno mo kubla. Kike ba ko pana ho be ni akon kan mi kyo. Bible ye ko mo to pana ko ni ko ni re. Timi Greek na kile ghanjo. Eni wena na kile, timi kutu sasi kile ghi uno, military na shi. Zile na kile na baya kiti mama tenchi. Tu shinga, awe kinga, awe shi. Lo kinga, awe na. Dali, military na shi la, dalo bala hotel kiti meni muye, tak tatai ke baki. Saya kita ni kitimi wani mete ima si nge hoilo kitimi tulo ni mo kina ni laki kina lo kina ni. Ima aza na dan ko kitimi agro kan puta sala. A ulu kini chipsina. Jisü ana pa pa ben ko a ulu kia lo kila. Iti mo kima Jisü na ko min jima ma ko na ben ko min jima mo da ga na ko to wa na pa na ko to wa e an be Jisü. Ina tingishi khipapa ya wutu pitini na tsusu na tsilene. Ina ikini ka ina kya kya pu tsikha. Tsikha. Jelebtsi. Dimapur la. Chechal la, Purana Bazar la. Padum Pukhuri la. Irai Bil la. Nya jit khatam hua. Sahek la. Isa jaga dogu thaye degu kumlhan tsirene shite. Ijala, Jisü na, Zakai ne tishi testimony na kende be tutu pa ina de aro na tini, mission support na sponsor, shi wena di de jala, dunia de de pa aro se khana, abi ba ka na de go sutna, mulane de jala Jisü na shite. O Zakai. Salvation has come to your home tonight. Oi, tini no bola kha kumi no no bola me khala tela, ta ka na pa ko me, I'm going to say, no, kuani. Ano di si ko pa ne ko, ki pa di revival hour de ta ka ni. Revival hour. Jisü na pa ko de na kene ko ni ba di celebration hour ki ki de ya. E ona no ki she. E ki ki no ko la na ki chang ma ya. Ada na ki chang ma ya. Ada na ki chang ma ya. Iti ja ho la sa le sa le ga ni ne. Shape le ga ni ne, ba le ga ni ne. Iti ju ma ma ki ne. No, iti. Ani mo. Aji ni shin kyo mi ta de. Imla ki. Aji ni ka me ake ko kuma ta la ki ni je to lo. Ye wo ni lo mi lo te. Ni imla ki na la ki lo na lo ti ke pue. O ki ta ju no, o ki ju no, o ti ni kuna pa na la sa bu ne no ko ta ti ni ta. Ina ko mo te ni ta. Maya kuna zana mna kono tai kina de sabe no kwa me tenyesa. Ikebo. Pugla kila no. Israel ni ana la ki. Ka sai juno. Naaman army captain. Na kayu shim kila no. Naaman ibo ye. Army captain ke kya ayeghi hipau lo ye, ananu ki kivi star, li kuthei ko puzuna, timi ne tikelo, timi akhana, sibana akhana, captain lo, yes sir, epi salute puzuna ju teke. Pu pana ku command jikena, tirala kena, se pana akhana pa washing keda, pa washing keda, pa washing keda. Yebo Naaman ipa ipa mla khong yebo no. Zuhumar. Pan kuni kike. Akeliu no, kutomo pana rombo. Partition na sikethono, akeliu ghi ti panu tumta rombo. Roof lakhi lo manje, akeliu ghi tizem ta pop na me me kichu. Ye iza, akeliu na iza, ipuye wana mene tene. Ipu kimye, kale baye, aya kupuna, ademai, presi kuno, long pant na kimgha thami kito, shirt na kimgha thami kito, sense na züzü kuno jikili shikino, akhana salute pa tangemo, e baye, iwana mene tene kijili saya duru temo ikiya, ipola ni tujenya. Ipu no amleme kekeu, hügha kekeu amleme kene. Yo, ti no amleme kene no mthakecha. Oi, ti no amleme kene no mthakecha. Oi, ta no amleme kene no mthakecha. Oi, phaza no amleme kene no mthakecha. No ito sere no amleme kene no mthakecha. No kukura no amleme kene no mthakecha. No staff no amleme kene no ye ti kemukecha. Guitar no sablo no ye ti tile. Ele tani ga lo no mthakecha. Akeliu hipau ke, ijeli nataliu hipau ke. Ekia, oi po, na ya Adam le kanya apule dare ka kutsa me jo, Adam kanya dare ka kutsa ma ala baru ta jo. Anga ipo na Adam lo, izao, ipuye la, izeli naki, a lo na tike pa adinda ko pa beta kenye. Pai ga ye, kichibi khutsi ga ye. Pu ku kisimu shi ga ye. Ike, ike ku kena pi, azan ye, atu kutu, evangelist Elisha kena. Pai se ike, atu kutu ni ga ye. Azan tata apu le ke. Apu kuna kuna azan olmo kina ike hele. Ni azan ol kene. Hami aza olmo kemi ghane. Hami apu no aza sasü kemi ghane. Ikema hami ata aza na sasü kemi ko ghane le. Ishemo, aya aza na tike ye. Kula na tike bile ye ni na ipo ne tike kai. Ati ka banna, bi ghane banna. Tike mi ka khutla ne banne la shaya. Kula bodu lo. Ya, kurshi lana, sipani kiti la kachwa nuke, kurshi kiti sanyala sabzikna, a ojeli, gaka shuna, titoku shegepu, akiviku kena, toku khapsi ila cha pusi sengila. E, kilometer jeglana, ila chana akila, Bible te, alo ko shi Bible te, Bible study pa kitsin kyo, kim Bible pa pa ya pa mane. Kim pa ya, ahun kim thani pe thani pa, ahun no pe thani ite. Naaman na pau se ban sa se khau tin se se kurala na, akisa ko khapsi ke ki ite ke. Le, Gehazi lo, o Gehazi, pa to bila. O busu no ho, aje le kila, o busu no ho Naaman bila. Jordan wa kila, o busu no ho tu ni lo ne ni. Kupsula na baya pa pa ho ba mena ke, Elisha ya dina ki tete Naaman ba tenge mo, apa na se psula Naaman ke kyu thani ke ten ke kyu thani, ba ora kurchi ke kyu, a ho ha ki thani. Atile ke ke. Ni kala ya, au kala mi ke mo. Eh, Naaman ne ho no, Elisha, bitu Elisha. Evangelist Elisha jo alo side. Ye ni captain ke. Ile pa ya ba captain chipze, Reverend chipze. SBAK staff chipu, church staff chipze kuna kalam to bizina pa jalo na ni Jordan o ke point ni tu zilana o kaptire la o tu ni lo kaptire la pa nge tela. Ishi pu pamle ite, akza hom tingi mo kuna, akizmo shi pu ani, ki kungule ka pu, hon hani psuna. La, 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 sa kine se se wole. Anga ne tani alo kumsa, ai, bola alo kumsa na, anga sa. Ya, ipo kusa ne tani, kusa mo kusa ite, wata. Azan le rupu ile kalan kermo atu nimi tamo. Yeni kete ne te pakti pok no ko. Ye belum tu na salo ye buat namo. Ya mi ke salo te buat namo. Eh, la tenge sa kena ko la kita na. Ye ki Jordan zo. Oi, iki lo no ke tu. Ni ki ki wa. Zo ko. Ko ya la. Shaki shaki kiti kile tsina. Yu di shi te ki wo kile pare ke kile. Anga le ipo. Akükütsü Elisha na kushoktsü tsawu le pagha ye, pastor no kushoktsü tsawu le pagha ye, women pastor, youth pastor, chairman pastor na kushoktsü tsawu le pagha ye. Yei po, ye shimon tale. Ye no khono mo khaja khabu le no kwa la chingim. Ye ke, azle ni lokti. Akükütsü ipa ipa le kuka shukti ni. Ye pushiru. Ye au. Ninga ne pet momo. Alo, e puzina. Mata test. On test. Ujini. Pulu bagin bau ye. Ye mo. Uji puzina. Gupta tha. Gupta tini. Gupta tini lo pui dai dai la kila. Ana yu pa na kila, te yu isen na kyu. Patma, ku kila pa u pa dia, sa sa, ti le pa u ko pa pa le. Bible ya pa ni ala ta ka munya, ana kun te le. A se ti se. E, amlo kena, nye pa mlo shi sa na, ku tu mlo shi na to le nya, pa he te le ka. E, ku kena ta ni si pa na la se, ku ri sa la sa, wa la sa na, ha su ta se lu na ti nye kena. Nye ti pa pa le ku se mo ni. Nye ti pa le ku se mo ni. Akisha la mo ikini khetlo, kimu khatini kini chiro kumu February chiro tole ni tomo le yes ni lo kila. Khatini kini chiro la atum la kun ke ono no akiza wa pesi akile higilo pi la. Khatini kini chiro la yakla. Khatini kini chiro tole yakla. Ina ezbe kina turn tomo ni tole ya ke pa no chiro pung chiro to ki ya kumu. Ndemo atuye tapeghe. Aloku tu tila khamla. Amro shitsa. Anye ngolo pupeghe. Ndem nachi. Dokuna tagram tagram nachi. Kuna kama tengela. Baba silo kina muro tile te. Ndemo kande ya sikhamla dike. Good mo le. Nyo lunyen kumo, lumon kumo. Kumo ino lo kunya ta ino na allergic to. Allergic to ke ke ikini khetlo ke kami kwa ani ke sipa ke ito. No no kom le ni. Ati ngone. Ampe ye mo ke ke mo ati tu ha ku jo sipa. Ijala ya. Pesu wale jala jihadu na pa pesu hogo pesu na ye mike ne shi. Mike ne shi akwan pa tinin pa di kon pa di kon isin ko. Ni wa lo kan pa na bu kon pa ni nu ka bu ko ka ti pa da ko. Kum sab nai. Kuto ko ma sanai ne. Alo la ke ma sanai ka ko bu ka we yun ke na. Bo wa ke ne tiri jihad ke na. Jihad chibe. Kilometer ila sele tuna sa ki, oh, la ikuku no. Tukuna to down no. Ila sele tuna ki down no, yo no, ni bako, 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 tele ta ni tuna kapsu, wo no pa kilo so tele ke tuna yana. An yo pa no ju pa be yana. Ya ya no kusire. Ya no kusire na te, ya ne mo mo na to ku le ka. Ya ma. Nti. Cha ye ka no maye te hu hu, na man pu ga o se ku na tono pa. Jala pa pele no, li no wa pele no. Ila cha na tika na cha na pu ga a pu ga pe le ku che na ma ti mo pu pa na a khri ti le ti ke ko la a te ne te. O ki ni na mo na, ti khali te la a pu ga a ke ya. Cancer ke bo si si le ku ti ni ya ye ta. Kighi masanani, alala. Intha masanani. Akhine shimochekho. Achim shimochekho. Ni masanani.